Nvmà vjù taq juqnvm ènvmshìnøng nø, svmigøn gø dvciqshìnøng, angkàngpè tuq rá nø bǿngkà vkoqvt nòke, ang svng welv́ngí cháng tánà lúnlv́m, svmi shvsøng bóy kèní vtáng rá we, angkàngpè svng cāò we vsvng dø ang èwáshìnøng, wepè tuq rá kàshuq rì vshvt nø ca daò we svng, angkàngpèí yv̀ng bǿà nìnø vshuq werì nø ìshut ìgv̀n lóne. Ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni, angkàng wepèí nø ang juqnvm nvmshì sórí, angmaq svng v́mpà v́mlv́m rúng dvzá rò dvngí, angmaq svng angí nì dvzø̄ mvt nòe. Ang nø yaqdøng vsú ngò we vní rì warì taq, mìíni vshø̀m rì warì taq tuq rá weí, angmaq vshvt nø ca daò we svng, angí yv̀ng bǿà nìnø vshuq werì nø ìshut ìgv̀n lónòe, wa nø Yesuí shø̀nò dvbù mòngkà Luka lèga 12 tut 35cì kèní 38cì yv̀ng tiniq dvdv́m vdū we tvrà v̄le. Yamòngkà kaq dvdv́m we rvtø̀ taq lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà nø jø̀ngjǿng v̄le, wamekaq nøngmaq dvdv́m lúnshì we tvrà íe. Vní cì yv̀ng nø Yesu vkàngpè nø vní baq wa nø tiqkvt rá høq rá nø kv́mshì rì nvng mvkv́mshì rì kaq rvcv̄ngrv́m rvtø̀ gø jø̀ngjǿng v̄le, wamekaq nøngmaq dvdv́m lúnshì we tvrà íe. Vsø̀mcì wa nø kv́mshì we ang cǿngcèrì, Gvrayó ang cǿngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt gø lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà nø v̄le, wamekaq nøngmaq dvdv́m lúnshìe. Inìgø yadø lv̀ngdø̀m niq nvng Yesu vní baq høq nø kv́mshì rì nvng mvkv́mshì rì, døngman rì nvng mvdøngman rì kaq rvcā ngò angni kaq nøngmaq nø jø̀ngjǿng mvsháì rvt nø, karvtø̄ íe, kayv́ng íe, wa we rvtø̀ kaq nøngmaq jø̀ngjǿng mvshá we, kadø í dama, wamekaq jø̀ngjǿng sháshì lún we tvrà màvl rvt nø, nøngmaq pvlacè kaq kadvgvp ínìgø dvcøp we tvrà kaq Yesuí shúngshì we íe. Wervt nø nøngmaq vkàngpè høqlv́m angni, nøngmaq gǿ vrv̀mò lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà rì shvngbe kaq nøngmaqí jø̀ngjǿng wedø shá lún we tvrà màvl rvt nø, pvlacè dvpvt Yesu mv́ldv̀m, vkàngpè mv́ldv̀mø jø̀ngjǿng wedø dvcøp nø cúnshì we vshuq rì ílv́m dvpvt Gvrayí nøngmaq kaq ègóshà we íe. Wamekaq yamòngkà taqkèní dvdv́m lúnshì we tvrà íe. Svmigøn dvciqshìnøng wa nø Yesuí Gvrayí èzíshà we kv́mnøt nø nøngmaq svmigøn dø gá lòng nvng vbúng we tvrà íe. Wervt nø Gvrayí zíshà we kv́mnøt gǿmpaq svng nøngmaq cúnshì nø svmigøn dø nøngmaq kadvgvp ínìgø dvciqshì nø gálv́m dvpvt gø íe. Wamekaq dvdv́m lúnshìe. Juqnvm ènv́mshìnøng wa we tvrà kaq dvdv́m we rvtø̀ taq Gvrayí zíshà we angó mòngkà dvjuqrì vjuqrì íe. Angó mòngkà taqkèní lúnshì we Gvrayó shóngnøt mvrézà nøt dvjuqrì kaq nøngmaq ènv́mshì nø nøngmaqó kv́mshì we svmigøn, nøngmaq lún we kv́mnøt tvrà í we svmigøn dvciqshì nø pvlacè kaq kadvgvp ínìgø dvcøpshì nø ca dáò we tvrà kaq Yesuí shúngshìe. Wedø cúnshì we nøngmaq gǿrv̀m nø Gvray mv́ldv̀mø ìshut ìgv̀n v̄l we tvrà íe. Wamekaq nøngmaq dvdv́m lúnshì we tvrà íe, shvngbe kaq wa.